अंकल जी, मैं आपकी बेटी का हाथ मांगण आया सूं। क्यों रे? क्योंकि इब मेरा हाथ सै न, यो थक गया। हट साले कमीण, लिकड़ जा आड़े ते। अरे राम राम भाई सतीश। राम राम भाई रमेश, राम राम। आज्या। और के करण लाग रहा सै भाई? भाई, रोटी खाण लाग रह्या सूं, आजा तू भी खा ले। बस भाई। अरे तू यो के करण लाग रहा सै? एक टूक तू खुद खावै सै, अर एक इस मुर्गी ने खुआवै सै। भाई, चिकन गेल्या रोटी खाण लाग रहा हूँ। हैं? हाँ। रे रांडे राजेश। के कह रहा सै सतीश? भाई, जे तेरा ब्याह ना होंदा, ते जिनावरां खातर गर्मी में ठंडा पाणी धर के देख ले, के बेरा तेरा ब्याह होए जा। भाई, सारी गर्मी जा ली और ठंड आगी। मैं तो ठंडा पाणी जानवरां खातर धर धर के थक लिया। भाई, मेरा तो किते ब्याह होया नहीं। अच्छा रे, या बात सै? हाँ। तो भाई, तू न्यू कर, जाड्डे आगे तो ईब कै अदरक आळी चा धर कै देख ले, के बेरा बात बणे जा। भाई राजेश। हाँ भाई सतीश। जमान्ना कति बदल ग्या यार। क्यूकर रे? भाई, आजकाल की छोरी तो कॉलेज में भी न्यू सिंगर कै आवै सै, जणु उनने बटेऊ लेण आंदा हो। हैं? हाँ। भाई सतीश। हाँ भाई राजेश। देख रहा, जमान्ना किसा आग्या। किसा आग्या भाई? रे छोरे तो अपणे नाम के पाछे बदमाश न्यू लगा ले सैं, जणु तो पानीपत की लड़ाई में भाले इन नै ठा ठा के दिए थे। भाई राजेश। हाँ भाई सतीश। तन्नै बेरा सै मॉर्निंग वॉक कै प्रकार की होया करें? भाई, मन्ने तो कोन्या बेरा, पर तू बता दे। भाई, मॉर्निंग वॉक पांच प्रकार की होया करें। कुण कुण सी रे? सुण ले भाई। सुणा। डॉक्टर के कहने से पहले जो टहलते हैं, उसे मॉर्निंग वॉक कहते हैं। अच्छा। और भाई, डॉक्टर के कहने के बाद जो टहलते हैं, उसे वार्निंग वॉक कहते हैं। अच्छा। जो अपनी पत्नी या पति के कहने पे टहलने जाते हैं, उसे डार्लिंग वॉक कहते हैं। हैं? जो दूसरों की सेहत से जलन महसूस करके टहलने जाते हैं, उसे बर्निंग वॉक कहते हैं। अच्छा, वा पांचमी और बता बे, कुण सी है? ईब बताई भाई, सुण ले। जो अपणी घरआळी के साथ टहलणे के बावजूद दूसरे की घरआळी ने मुड़ मुड़ के देखता रहे, उसने टर्निंग वॉक कहते हैं। अरे सतीश। हाँ भाई। तेरे ते एक सवाल बूझूं? बूझ भाई। जब सब आदमियां ने न्यू बेरा सै अक ब्याह करया ते के नुकसान होया करे, फेर भी वो ब्याह क्यों करया करें भाई? अरे भाई, वे ब्याह ज्या मारे करया करें अक मरे पाछे जब उसकी आत्मा सुरग में जा तो आच्छा महसूस करे, अर नरक में जा तो उन्नै घर जिसा महसूस हो। हाँ। राजेश। हाँ भाई सतीश। भगवान ने तो चाळा कर दिया भाई। किसा चाळा कर दिया भाई? इतनी धुंध गेरण लाग्या अक छात पे खड़ी पड़ोसण भी दीखणी बंद होगी। पापा, पापा। हाँ बेटे। आपके पैंट की चेन खुली है। बेटे, सबके सामी न्यू नहीं कहा करते, न्यू कहा करें अक आपका मेकअप बॉक्स खुल्ला है। अच्छा पापा, अपना मेकअप बॉक्स बंद कर लो, इसमें आपका सामान दिख रहा है। अरे सतीश। हाँ भाई राजेश। अरे घणा कलयुग आग्या भाई। क्यूकर रे? अरे 40-40 साल के भी आदमी न्यू कहें हैं, "आई एम सिंगल।" फेर के होया रे? अरे उन कुत्ते कमीणां ने कुण समझावे के वे सिंगल कोनी, रांडे सैं रांडे। हाँ। भाई राजेश, तने एक बात बताऊं रे? अरे बताओ ने। भाई सुण ले, गुंडे अर छोरी में कोई फर्क नहीं होंदा। क्यूकर रे? भाई, गुंडा तो वायलेंट हो के मारे सै अर छोरी साइलेंट हो के मारे सै। भाई, आपां ने दो-दो पैग भी मार लिए अर रोटी भी खा ली। देख, बाहर ने तेज बारिश आण लाग री सै, तू न्यू कर, आड़े सो ज्या। ठीक सै भाई, आड़े सो ज्याऊं तो। तू आड़ै बैठ थोड़ी बार, मैं इतने बिस्तरे-बास्तरे लवा दूं। ठीक सै भाई। अरे, मैं तो रमेश ने आड़े बैठा के गया था, बेरा ना कित चल्या गया। यो आ गया। अरे रमेश, तू इतनी बारिश में कित चल्या गया था? अरे सतीश, मैं तेरी भाभी ने बता के आया सूं अक इतनी बारिश में मैं सतीश हर कै सोऊंगा। हाँ। अरे सतीश। हाँ भाई रमेश। अरे यार, तेरी टांग किस तरां टूटी भाई? यार, तने के बताऊं, काल मने दारू घाट पी थी, ज्या मारे या टांग टूटगी। घाट दारू पीण ते टांग टूटगी? न्यू क्यूकर भाई? भाई, सीधी सी बात है, जै मनै छक कै दारू पी राखी होंदी तो मैं उड़ै ठेके पै लुढ़क जांदा। अच्छा। मनै घाट दारू पी थी, ज्या मारै मैं घर कान्या हो लिया। राह में एक गड्ढा था अर उसमें पड़ के मेरी टांग टूटगी। हाँ। अरे सतीश। हाँ भाई रमेश। अरे, कल तेरी भाभी न्यू बोली। के बोल्ली भाई? अक तन्ने मेरी कितणीक जरूरत सै? फेर तन्ने के कह्या? मन्ने न्यू कह्या, "अक बावळी, मन्ने तेरी इतणी जरूरत सै जितणी कंडक्टर ने खुल्ले रपियां की।" हाँ। अरे रमेश। हाँ भाई सतीश। भाई, बखत बखत की बात सै। क्यूकर रे? भाई, मेरी मोहब्बत की दो गवाह थी। वो कौण कौण भाई? एक तो वा और एक उसकी दादी। फेर के होया? भाई, वा तै मुकरगी अर उसकी दादी गुजरगी। आए भरपाई, तेरी छोरी का ब्याह तय होया था, उसका के रह्या? हे बेबे के बताऊँ, बटेऊ वकील सै, जोड़बा भी ब्याह की तारीख धरां सां नै, तो वो अगली तारीख ले ले सै। आ भाई कंडक्टर, या बस कित जावैगी? रोहतक। आ भाई, बोर्ड पे तो सोनीपत लिख राख्या सै। अरे, तन्ने बोर्ड पे बैठ के जाणा सै अक बस में? हाँ। यो के बहू? क्या हुआ माँ जी? ये तेरे खाली हाथ, बहू बेटियां के खाली हाथ अच्छे नहीं लाग्या करते। माँ जी, मोबाइल चार्जिंग पे लगा राख्या सै, तन्ने बेरा नहीं तो के मैं खाली रह्या करूँ। रे बेट्टे, उचक उचक के के करण लाग रह्या सै? ताऊ, या घंटी बजाण की कोशिश करूँ हूँ, पर मेरा हाथ तो ना पहुँचता। ले बेट्टे, इब पोंचवाया तेरा हाथ। बूढ़े, भाज ले आड़े तै, ना दोनूं पिटांगे। क्यों भाई? मन्ने ना बेरा यो किसका घर था। हाँ। अरे सतीश। हाँ भाई राजेश। अरे आज क्यूकर बिचळे सा रह्या सै? रे भाई, तन्ने के बताऊँ, 80,000 रुपये इकट्ठे हो रहे सै, समझ में ना आ रह्या। के समझ में नहीं आ रह्या भाई? रे, मैं न्यू सोचूं सूं, 80,000 रुपये की बहू ल्याऊँ के भैंस? हैं? हाँ। इख्तियार-ए-तरन्नुम से तबस्सुम की रोशनी को जला देना। वाह, वाह, वाह! इख्तियार-ए-तरन्नुम से तबस्सुम की रोशनी को जला देना। वाह, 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 मान गए गालिब की औलाद। जब इसका मतलब समझ में आ जा तो मन्ने भी बता देना। छोटू, तेरे पापा कितने साल के हैं? जितने का मैं हूँ। न्यू क्यूकर रे? सुसरे कमीण, तड़ा तड़ा बिड्डू सा पाग रहा पेठे से, तन्ने बेरा नहीं? क्या कहा? अरे गधे, जिस दिन मैं पैदा होया था, उसे दिन तो मेरा पापा बण्या था। हाँ। अरे छोरे। हाँ बाबू। तू काल रात ने कड़े था? बाबू, मैं तो अपणे ढब्बी गेल पढ़ण लाग रह्या था। रे सुसरे कमीण, तेरी रात की उतरी नहीं सै? के बात बाबू? रे सुसरे कमीण, तू पढ़ण की कह था, तेरी नौकरी लाग्गे तै 4 साल हो लिए, बेवड़े कित्ते के। Anjali, I love you. सॉरी, मेरे धोरे पहले ए बॉयफ्रेंड सै। ठीक सै बेबे, सम्भाळ के राखिये उस आपणी एक बिलात की टूम ने, कदे खू जा। हाँ। राजेश, आज मन्ने देखण आळे आवे थे। फेर के होया? तू पसंद नहीं आई? पसंद की बात कोन्या, मुँह कै भिरड़ लड़गी। फिर के हो गया? जिनकै सोई आ ज्या सै, के उनका ब्याह ए कोन्या हुंदा? रमेश, आजा, आपां दोनूं मिलके आपणा दर्द बांट ल्यां। आपां दोनूं मिलके आपणा दर्द क्यूकर बांटांगे? तू तेरी आँगळी ने कवाड़ में दे दे अर मैं तेरी गेल्यां किलकी मारूंगी। अच्छा, आँगळी तो मैं द्यूँगा और किलकी तू मारेगी। बाबा जी, मेरे घर आळा मन्ने घरां आंदे रोज पीट्टे सै। मेरे तो जमा कती मार मार हाड गोड्डे तोड़ के धर दिए। किमे उपाय बता नै। बच्चा, यो ले तबीज, जोड़बे भी तेरा घर आळा तेरे घर में आवे, तू इस तबीज ने अपणी जाड़ां नीचे दे लिए और एक हफ्ते पाछे बताइए के रह्या। ठीक सै बाबा जी। बाबा जी, जो आपने तबीज दिया था, उसका तो बहुत घणा फायदा होया। मेरे घर आळा इब मेरे गेल्यां मारपीट कोनी करदा। फायदा तबीज तै कोन्या होया, बल्कि जुबान बंद रखण तै होया सै। बच्चा, तुम्हारी कुंडली में बहुत धन है। वो तो सब ठीक सै महाराज, पर न्यू बता, कुंडली से बैंक अकाउंट में क्यूकर ट्रांसफर करूँ? बाबा जी, मन्ने कोए इसा काम बता दे जिसमें ना तो टारगेट मिलै, ना कुछ करणा पड़ै, मेहनत तो लोग करैं अर पीसे मन्ने मिल्लैं। जा बेटा, सरसों का तेल लगा के मूधा लोट जा। मेहनत लोग करेंगे और पैसे मिलेंगे तन्ने। सुनो जी, रात ने मन्ने सुपना आया। रे भागवान, सपने में तन्ने के देख्या? बताऊँ? बता। तू आइसर ट्रैक्टर ले रहा था अर गाम में गुड़ बेचण जा रहा था। आज तेरी सुसरी, तू सपने में भी मेरे तै गुड़ बिकवावैगी? तू सै ए निरा गुड़ बेचण का, और के बैंगण बेचेगा? आ रे, तू परसों पड़ोसण आग्गे मेरे बारे में के कहवे थी? आच्छी कहूंगी, अर कई बोल, तू मेरा के करैगा, के पुंजड़ पाड़ैगा? घणा ना बोलै, चुपचाप पड़ा रह। घणी ना बोल्लै, ना तेरा जी काढ द्यूँगा। बेटा ठीक कहवै सै, तू तो पहल्यां ही बहुत बोद्दा सै, इसका जी काढ के तू अपणे में घालैगा। सुनो जी, मैं आपणे पुराणे लत्ते दान कर द्यूँ के? रे फेंक दे ने, के दान करणे? ना जी, दुनिया में घणी ए लुगाई भूखी प्यासी अर गरीब सैं, कम तै कम वो ए पहर लेंगी। रे बावळी खिल्लो, तेरे नाप के कपड़े जिसकै आगे, वा भूखी प्यासी थोड़ी पावेगी।